Deni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màko 3 tut 20 ciq kèní 21 ciq vdòng taq kèní íe. Wemepvng angmaq nø chø̀m svng lo ráì nìnø angmaqí v́mpà v́m gø mvlú nò høq vsvng luksoq vrá tiqkvt kø̀m ráì. Ang rvp vsvng rìí yalòng tá bǿà kvt ang nø nøt mvriqá mèpà íe wa nø ang svng lùlv́m búngá mì. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀myøng we taq cv̀mré rì nø zùng kaq di dvgvp bungmvncè tvrà dí sháò we. Iwe zùng yuq bø̀ mèpvng nø chø̀m kaq svng shaqshaq wa dvbù nøt ní kvlv̀ng nø lòe. Vlé yv̀ngì we cv̀mré lvpat zùng mv̀ng lvpat svng vrá dvdvmshàì. Nøt dvdvmlv́m rì luq we zùng rì bv̀nlì rì kèní chø̀myv́ng nv̄mcē wa nv̀lshì lú nì we nø gvzà vpǿ we íe. Nøngmaqò tøtchv́ng kàngpè kàng Yesu di yv̀ngì we lvpat tvrà nø v́mlv́m rvtø̀ gø mvlú nò røtshì we tvrà ang dv̀ngdv̀ng nvng nøt taq vlì dø̀ngjá dvdvmlv́m rì luqaò we lvpat tvrà í yà yv̀ngà. Ang rvp vsvng rìí ang svng vtō nø nònggùn zìlv́m nøt shvlø̀m nø nònggùn zì we yà rì nø vsvng lvp mòngkà dvshvnglv́m tvrà dvpvt nònggùn angshv́r lú nò we íe. Dvbùshv̀ngkà rì dvpvt nøngmaq gǿ ràmò chø̀m rì nø nv̀lshì nø nònggùn lùshì rà í nø tiq gǿ tiqdv̀ng kèní dvzaqshàì kvt wa ìshøt lúnlv́m v̄l longe. Tá bǿshà we mòngkà taq mvmv́ng cv́ngí vkàng Yesu svng gvray angcè èíe wa nø vkiq sórí v̄l lò we svng tā lúnshìe. Vkàngpèí nø yalòng tvrà svng vsvng rì kaq mvshø̀nlv́m vgv́m yv̀ngà wa lòng shá lúnshìe. Nøngmaq gvrayí èpá nì we angò laqmù rì shvngbe nø vkàng Yesuò lvpat tvrà svng téwa shá lúnlv́m rvt mòngkà rìí nø dvdv̀m mì dvngí nònggùn lùshì laq lú nì. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ng rì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà.